Юркарса Эжва районын ордйысисны том кусӧдчысьяс. Быдвося мемориал сиисны пӧгибнитӧм пӧжарнӧйясӧс казьтылӧмлы. Кутшӧм мытшӧдъяс ковмис венны спортсменъяслы, водзӧ мунысь репортажын. Со 31 во нин бикӧд том тышкасьысьяс петкӧдчӧны геройясӧс казьтылан эстафетаӧн. Республикаын пӧгибнитӧм кусӧдчысьяслӧн мемориал быд во чукӧртӧ рӧдвуж, уджъёрт, матысса и, дерт, том мездысьясӧс. На данные соревнования собрались все виды пожарной охраны, которые представлены на территории Республики Коми. Тайӧ ордйысьӧмъясын чукӧртчисны кусӧдчан охраналӧн став сикасыс. Тайӧ профессиональнӧй кусӧдчысьяс, тшӧтш и ыджыд овмӧсъяс, и миян том кусӧдчысьяс. Котырным Рытыв-Войвылын медводзын. Пыр корам пӧгибнитӧмаяслысь рӧдвуж. Найӧ окотапырысь воӧны, бур кывъяс спортсменъяслы шуӧны, а найӧ сэсся бура петкӧдчӧны. Став спортсменъяслы колӧ мунны кык тшупӧд, медводдзаыс 100 метра, тані колӧ ӧд да винёвлун. Быть венны мытшӧдъяс, котӧртны векни пос водзӧд, кусӧдчан рукавӧн да некымын здукӧн пысавны колана инӧ. Водзӧ кайны торъя поскӧд да пырны мӧд либӧ коймӧд судтаса ӧшиньӧ. Кӧкъямыс команда пиысь кыкыс вӧлі аньяслӧн, ӧдыс налӧн вӧлі бур, но сьӧлӧмкылӧмъяс торкыштісны найӧс. Очень много, очень сильно, вернее, волновались. Ёна и полыштісны, и ставыс кисьыныс киссис, и тайӧ шензьӧдіс, ӧд миян гортса ордйысьӧм, а быттьӧ чемпионат вылынӧсь. Наталья пиыскӧд быд во волӧ тайӧ ордйысьӧмъяс вылӧ. Сылӧн верӧсыс Александр Корзун пӧгибнитіс 31 во сайын. 22 арӧса младшӧй сержант задание дырйи ӧтнас заводитіс кусӧдны стрӧйба. Киссьӧмыс вермис вайӧдны уджъёртъяс пӧгибнитӧмӧдз. Буретш тайӧ лоӧмтор бӧрас и заводитісны нуӧдны мемориал. Соревнования проводятся уже больше 30 лет. Ордйысьӧмыс мунӧ 30 во сайӧ нин, медводдзаысь верӧс пӧгибнитӧм бӧрын котыртісны. Миян пи колис. И тайӧ чукӧртчылӧмыс миянлы ёна олӧмын отсаліс овны тайӧ кузь туйсӧ. И ми пыр волам пи да рӧдвужкӧд. Том йӧз ордйысьӧмӧ пырӧдчӧны окотапырысь, ныв да зонъяс 10 арӧссянь. Ставӧн кӧсйӧны лоны бурджыкӧн, медым аски отсасьны мукӧдлы.